Axkan titonechikotihui inik titomachtiske in 43 nahuatl tlajtolchiuatl tlajtoli. Hoy venimos a reunirnos para aprender el verbo número 43 en lengua náhuatl. Y el verbo del día de hoy es iuinti. Iuinti. Es reflexivo y quiere decir emborracharse. Y diría de la siguiente manera, en tiempo futuro: Niniuintis, niniuintis, timiuintis, timiuintis, miuintis, miuintis. Titiuintiskej, titiuintiskej. Anmiuintiskej, anmiuintiskej. Miuintiskej, miuintiskej. Auh in axkan tlajtolpamitl: Iuitika huan chalchiutika miuintis, kitlaneuis petlanilistli ka neltilistli. Se emborrachará de plumas, de jade, y confundirá brillo con verdad. Notoka Totek Escalante, satepan titotaske ipan okse olixkopinalistli.